भाई, छोटे कच्छे की बात बताऊं एक। हमारी एक फिल्म शूटिंग हुई है बड़ौदा में, एक कॉलेज में सीन है, फिल्म का नाम है मानवता। मानवता फिल्म में हम चार हीरो रहे। अर भाई, मैं कई बार का फेलियर रहूं कॉलेज में। एक दिन हम चारों हीरो वहां अंताक्षरी खेलने गए, जो विलन टीम थी हमने पीट ली। जब विलन टीम को पीट दिया अर अगले दिन भैया कॉलेज फेर खुला अर वो विलन टीम बैठ गई चुट पकड़ के, अर मैं इकला किताब सी लेके अर अपने कच्छे से, मैं जब कॉलेज में गया, भाई उन्होंने मुझे रोक लिया। मैंने सोचा, साले आज दिमाग खराब हो रहा दिखे इनका, कल का बदला लेंगे। भाई मैं साइड में चुप-चुप निकला। वे कहने लगा, "ए, इधर सुन।" मका, "हाँ भाईजान।" कहने लगा, "साले कल बहुत बोल रहा।" मका, "मैं क्यों बोलता, वो बोल रहा था, वो बोल रहा था लक्ष्मण सिंगल।" कहने लगा, "तू बोल रहा।" मका, "वो है हीरो, मैं तो..." हाँ, ठीक है, 200 रुपए। ये देख यार, ये सही है। भाई लक्ष्मण सिंगल जी, भाई 200 रुपए दे रहे हैं छोटे कच्छे के चक्कर में। 100 अग्रवाल साहब के हैं अर 100 रुपए विनोद खलीफा के अर 200 उनके। या तो भैया, 200 में चार ने बुलवा लिया, हमारी ओर से 200 में 10 बुलवा लो। अरे एक बात, अब मेरा काम तो रह गया। भाई मुझे पकड़ लिया, कहने लगा, "ए, कल बहुत बोल रहा तू।" मका, "भाईजान, मैं तो बिल्कुल ही नहीं बोला।" भाई एक कहने लगा, "इसका कच्छा लिकाड़ो।" मका, "ले भाई साहब, कच्छा मत लिकाड़ियो।" मका, "कच्छा मत लिकाड़ियो।" कहने लगा, "कच्छा तो निकालना पड़ेगा।" मका, "भाई साहब, मैं कच्छा तो निकाल देता, मगर इसके नीचे छोटा कच्छा नहीं है।" भाई एक कहने लगा, "कच्छा है, झूठ बोल रहा तू, साले झूठ बोल रहा, कच्छा तो छोटा है।" मैंने उसका सिर पकड़ा, मका लक्ष्मण जी, जरा झांक के देख, यो छोटा कच्छा है? मका झांक के देख। एक का मैंने सिर पकड़ा, मका कच्छा देख झांक के, छोटा है? साले झूठ बोल रहा। कहने लगा, "मैं तो नहीं देखता झांक के।" मका देख, मका झांक के देख ले भाई साहब, छोटा नहीं है। मैं ऐसा करके आंख में चोरी देके मैं भाग गया जी। जब मैं भागा, एक पेड़ की तरफ को लुबक के, और उनका सारी हीरोइन, जो हमारी हीरोइन थी, और मैं उनमें जा रला। मका रुखसाना, रुखसाना। शेख जी। हाँ। क्या हुआ, कैसे भाग रहे हो? मका रुखसाना, वो कल वाले गुंडे नहीं? हाँ। उन्होंने मुझे पकड़ लिया और साले मेरा कच्छा निकालने कह रहे हैं, मेरे पे छोटा कच्छा है नहीं। अच्छा? हाँ। पहर नहीं रखा क्या? तू भी देख ले, झांक के देख, देख छोटा कच्छा है, देख, झांक के देख, झांक के देख ले, देख ले, देख ले रुखसाना, देख ले, छोटा कच्छा नहीं है मेरे पे, छोटा कच्छा नहीं है। रुखसाना, मुझे बचा ले, रुखसाना। हाँ? मेरा कच्छा निकालने कह रहे, रुक जा, बचा ले मुझे। तुम पागल हो क्या? मैं पागल नहीं हूँ, वे मेरा कच्छा निकालने कह रहे। न्यू कह रहे, "छोटा कच्छा पहर रहा तू।" अच्छा रुखसाना, तू देख झांक के, छोटा कच्छा है या नहीं है? हट, मैं नहीं देखती। तो खरकिया जी, अगर मैं छोटा कच्छा और बना लूं, तो मैं झांक के कौन देखेगा?